Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pàmvrà. Gvray mòngkà svng yv̀nglv́m wàì. Luka shvngøt tut vbìcé vbìciq taq, Yesu nø svmaré mèkaq svng poshì dá ngí, Simon svng, svmaré yamè svng nàí èyàngòe ma, nà chø̀m svng ngà gòngrá ngà nøng nø, nàí ngà hí zv́lshìlv́m tì gø mèzǿngà. Iwe svmaré yamèí nø, ang necìí lè ngà hí svng dèshaq nø, ang vnií èshøk ngange. Nàí nø ngà svng mènàbòngà. Yamèí mv̀ng nø ngà gòngrá ngà lvng kèní mànarnar ngà hí svng nàbònge. Nàí nø ngà vgō svng zv̀nlún yø̀í mènàdø̄rà. Yamèí nø ngà hí svng ngórdorcìí nàdø̄re. Wervtnø ngàí vlvtnøng, ang mvrà nø mvme luq we vchuqnashaq íá nì, pàwá wa nì ang shóngnøt nø luqe, iwe vrv̄mcè chuqna lún gǿ nø vrv̄mcè wa shóngshìe, a lòe. Vnvm vchvng rìé, Yuda vsvng rì zaqlè vto we vtóng nø tiq pàmvrà wa nø mvrdaq bup we wá ràe, vní hí zv́la ràe, vshø̀m ngórdorcìí vgō ni zá ràe, yadv́ngte nø zaqlè vto we Yuda rìò vtóng íe. Yadø ínìgø Parisi pè Simoní nø Yesu svng vtóng cv̀n nø màtoò. Tiq kàngpè mvwa svng bup ràe. Luka boq taq dvta nò we Parisi nø Yesu svng v́mpà v́mlv́m goòe. Parisi pè Simon nø Yuda vsvng ínìgø zaqlè vtolv́m vtóng mvcv̀n nø vtóng vl dø Yesu svng màtoò. Yuda rìò zaqlè vtolv́m vtóng sha nìgø mvsha ra dø wa we nø zaqlè kaq màpǿ we laqyà íe. Nøt vdòng kèní ang jǿng Yesu svng shóngshì rvt goò we mø̀í. Yesu nø bø̀ng gvzà té lú ngì rvt, ang gø bø̀ng té mvyǿ rvt Yesu svng goò we íe. Wervt kàngpè kaq bup nø vto rà we màtoò. Vní kàngpè kaq hí zv́la ràe. Yuda vsvng rìò zaqlè vto we vtóng taq hí zv́la lòng nø vchaknge. Chø̀m angkàng gǿ nvng zìdvng vbóng kvt nø vshuq mø̀í ni lv̀ngzv̄ng tiq gǿgǿí hí zv́la ràe. Vdè mvdv̀m zìdvng vcip nìnø ang nø angwa lvzv́lshì dø tìgok zí ràe. Iwe Parisi pè Simoní nø Yesu svng hí mvzv́laò. Mvrà vl we svmaré mèí lè zv́laòe. Luka 7 tut, 77 ciq. Vshø̀m kàngpè vgō ni svng ngórdorcìí zá ràe. Parisi pè Simon nø Yesu svng ang chø̀m kaq go dá ngí, zaqlè vto we vtóng dvrá màdvgømshaq, ang vdè bø̀ng lún mvyǿ rvt Yesu svng goò we lè íe. Ang jǿngjǿng nøt vdòng kèní goò we í kvt nø Yesu vgō vni kaq ngórdorcìí zá ràe. Luka 7 tut 46 ciq taq, nàí nø ngà vgō svng zv̀nlún yø̀í mènàdø̄rà, yamèí nø ngà hí svng ngórdorcìí nàdø̄re. Vnvm vchvng rìé, Simon tvle svmaré mèí lè Yesu vgō svng zanlún yø tìí yungórdorcìí vdø̄ ròe. Wervt vnvm vchvng rìé, nøngmaq lvpat taq kàngpè Yesu kaq goì kvt nø shànshér pvlàcè taq vzǿm ràe. Rvcv́ngcè rìé, nøngmaq lvpat vdòng kaq kàngpè Yesu kaq goì kvt nø tiq kàngpè kaq mvwa bup ràe. Dǿnglòng nvng pvlàcè taq vzǿm ràe. Vní kàngpè kaq hí zv́la ràe. Kristu dvbùshv̀ngkà dvshvng ràe. Vshø̀m kàngpè vgō ni svng zanlún yø tìí maqna ràe. Vháng vtvng yv́ng dvgùng shvring ràe. Yadø dvzøm lún kvt wa kàngpè kaq go ràe. Parisi pè Simon dø nø wá mvdaq. Kristu Yesu svng goì kvt nø goshù shv́ng dø wáshì ràe. Shvngbe svng pàmvrá.